Ade. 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 Ani hang ni phin. Ade. Ani hang ni phin. Hai anjarao, ang khe maph khlai. Ang duha phun nisi gini khe balao phiya. Ani khlaihi nisi nabjao sulaitharkha. Gasaindi, ning ani jang gan practice khlaiba ha gabadao. Next week ha rajabmane. Ang bo gan khe nijang se rajabma. Era ningla nadi khlaiba de? Dathisi. Ade to no bhara maya khade, no habriya khade. Ha, ha, chunla no bhara riphalang ro de. Dain tham jakha, no bhara riyaba. Nokha dain tham jakha, no bhara riyaba. Oro brang khola, khola nung nung jai jai sijam tharkha de. Cigarette, ju lunghi urai tharkha. Are, ningla ani yaohon ning phaidu kholao, som jingbana ning. Are, ani mojang di, ang niya khala bajang thangma kho. Ning bajang di phaiba, ujang di thang. Jin dakhnani miya thiyaba buthu. Ma, ning grao masi notice khlaikha? Nadi grao, ning gabang nang khaja khalao. Nadi grao jamada, ansarao ni grao dabo. Puisibo naga mala jakha. No jamani time jakha. Ningla mide baodu? Oi, ning khe sere phaimsan bai raha? Station na koro nesta ibo msan jula. Nadi khe isinai thiba kho? Ning phaiba na ang phaiba era? Are, som jingbana ning. Yao, themri bilao. Ui, hin chaba da, misin jana mungta ja. Bara nam da ja. Ang era phaiba dain tham jalangkha. Ileba ba khar gya msan juke nuba giri kho. Nachiba, nachiba ning. Laita ja, laita ja, ui, ui, ui. Nachaba ma, nachaba. Adesta. Museya goi jang jubu khailang bali. Jubu? Nikhe waya naikhe ta ma. Nisi magin la, ani noha dain tham jakha. No bhara dongba nisla, no bhara rima da habrong baidu na maya? Rinang ade, rinang. Rima de, rima de, sen thisiba nisi. Bakhali rima kho? Dakhna suning rinang ade. Dakhna soni niya. Naila, si hisab khlaila, phai ama. Ang se. Oh, come. Na khlaiba? Idini magazine naibaiba. Pauring, ningla nadi baodu, jing gini ni relation grao khe? Are, nadi baomu kho. Angla ning khe hamjaodu. Bas, that's it. Niya, ade khe bakhal sainsin baoba ning. Ning sainthi ase ni ning mithinang. Ning thaisring bajen konong ne? Ha? Ning thaisring seba khe se jon badu ha? Okay, baba. Ang dong da, ning waimu danang. Sister, sister, accident jayaba besen bara dongba bo? Basaidi spot dead jakha, bihidi emergency room ha dong. Gasaindi ma, nadi jaba ning ele he? Pauring ma, jin saomin da saomi jai thaoma kha. Gasaindi ma, ning ele dathi. Ning hamma se. Ning waimu danang. Ani bisik khe ning hamsi nai do. Ang dong nin bisik khe naimani. Ning waimu danang, ning hamma se. Gasaindi ma. Jaoli? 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 O, ade. Jaoli khe nuya lao, bra thangkha bo, phorong sensing? College thangkha, khusi bangbi thihi. Nukha ade bo din dakhna bili khali lais phuridu. Dini dakhna ningla, nini kha khamprang bele jadu lao. Ade. Duha bili time jakha. Ning dini college thangya hi, era khamhi rajab se rajabbaidu kho. Nadi ba special basain dongba? Uf, ade. Bakhal bala sajang sajang bo khamba bo khamthao bida. Gasaindi, ang ning khe hajai riya thikhabo, ning ani bisik lai se, nini khani grao, ning thiya sani haning ang mithi thardu. O ade, I love you. Ai, Maisaidi la, tu sasibo baijaba ringya khoko, baijaba ringya. Hor thikhane, herba gaja jangbo phone sainlaidu bogo. Phiyakha, ande. Malai de phrong thikhane puja se khlai re. Ko ani bisik de leise. Bede jahi thaola nangbo. Kakhir bo dongya naidu khothi. Oi, Sukau. Baija. Mukha ane saingkau brathar kha, dusis baija phiyakho. Pujari nego. Phorongha baija dhup dhuna saodu nego. Baija, hoi. Hindi khe phorongha la wak wak chara da thangla phiyaba nong. Dan makham sungjila dei. Ang interview rima thangma nangdu kho. Maisaidi, Maisaidi. Hai Maisaidi, nacha bai dela. Hai, raokhada. Good morning, amai. Amai, ningla jinla gamaning mojang khalo, mukha naji huba. Ang de khusao sinalai bo parlor thangdu, chikabo amai khe mojang ba diya. Ning khe la ansa ni sangbo khari sabon nose dugur ba nuba. Chikabo gabang ning mojang bilo, amai. Oba se thibada ning khe la. Machi bala raba da thangbai, hakle rang khamabani. Duha ang khe nai. Ang sal jahi thangkhade, hausi gini malarao ang khe deya. Amai, nadi khambalai? Hai, ang je dud muthung ba thi khamdao naikha. Amai, ningbo. Oh, adesta. Ang interview rima thangma, ning anthane hamba asribad ri. Ang la natini asribad rima ning than la. Rihi rihi sophiyakha. Mark ning hamya dada la, ang asribad riban la nati jadao madu? Hai ade. Ning la jini buma bupha se. Ibu noni malik se. Ning asribad riya khala, here rima kho? Acha. Ang de blaolang lakha ge, no malik thihi. Niyala, thikhala ningla here khodu. Hai ade, ang nisin noha no bara dongyaba sta. Thikhala no bara rima nangdu khothi. Bokhela ningla tharmai na maya? Dong, ade, ani sakuri jakha ning bisli rima dongba ritharnang. Chais, haglai nini sakuri. Nokha taing tham jakha the, ningla smaiba maindao laphiya. Ningla bede khlai anthane no bara rip madu? Rinang ade, jon, kisa jon kho. Amai, amai, ning dud muthaiba khamtharkha. Hai! Ais. Abai. Om, apha. Ang Thaisring ni masi grao thima baoba. Nadi grao khe thima baoba kho? Thaisring thiba da na? Ada? Bo dakhna soni nolai ha thangmane, social work ni khlaihi. Bula hamba grao ning, hamba se da. Hambi. Hambi. Thank you. Abai, aro grao masi dongba khomu, thimane. Thikha ning jadu da. Ang ning khe ani personal grao sainthima baoba. Nadi personal grao? Ning malha khe se naiba ya kho? Abai, ningbo. Baoring ma, ningbo uli ning jajaodu na? Baoring, ning ane bahamjik naihi dingkha. Wow, hamba grao se. Here bolagi masainjik ani bahamjik jaginyaba? Amai, nisi waimu nangma nangya. Nini bahamjik jaginyaba noha ning dong. Ada, ning thiha buni bumu. Dayosi. Jakha jakha, ning daphe jensi ga. Hamba grao se. Jing samaima nangya hi ning gokha. Ning thik thik ya. Ada, ang thihama buni bumu khe. Nangya, ang thila nang buni bumu khe. Kasaingdi. What's this? Baoring dao. Sorry, Kasaingdi. Ang musuba khe hamya mainkhade ang khe maaf khlai. Oho, duhani sang ili borai. Danang nu jakha thikhala gabang ning borai janangsi. Ang nalaibo khaha baore, ning ani khaha dongma. Ebo basain khe ang nalaibo jonre, ning ani koina jai phaima, sangsite. Bislei dongthoma bo basain, ang ning khe nalaibo khaha baore. Ning jama thi ani. Ani khani ning sining saosi, ebo habsaoni, ebo habsaoni, dalim klaha, sabai hi khake, khadao gari se, khadao gari se. Maya nini khasaoma, saomi jang muthangha, khani langjamaha, barjahi sipai, khani langjamaha, barjahi sipai. Ani khani, ning sining saosi, ebo habsaoni, ebo habsaoni. Majang si khani kimling ha, majang si kim bar bar du. O raha badani bere Ga phaihi ba phaidu. Majang si khani kimling ha, majang si khim bar bar du. Oda ha badani berga phaihi ba phaidu. Khinladu ang dini, hamya khalai nang thibu, nini ani khani maya gaulai di nang thibu. Ani khani ningse ningsaosi, ebo habsaoni, ebo habsaoni.